Puthuna bayi mari. Sürüsü mura. Thaphe chüle ma. Uto pome ni ipi zo za. Chise ngo tha. De ngo. Chise tsare chüme chüme tha. Uto. Ntsüzo ni bu tsane ta ho tha. Ntsüzo. Mülü thotü zü ma. Ikure. Ikutuna bayi mari. Le, shuma shosam de süram. Iri sürüsü le ka sho mala. Sürüsü mura. Thaphe chüle ma. Uto pome ni ipi zo za. Chise ngo tha. De ngo. Chise tsare chüme chüme tha. Uto pome ni ipi zo za. Chime tron sa zo. Fu po min hi. Mo sa mo sa. No, zo no. Po min hi. Po su rong. Dawai. Chise le ka. Ya, po min su ye. Po min to ka la ko. Mo la. Si bi yo chire. Ndo ndo ka sü. Ndo sü pi ni. A do ko na e. A do ko na. Mi ha pürü po yu mu ye. Bi chi tro si bi ko. Si ke de. Chise tsara ka chi tro. Sea fish. Yabe, tao kuti mai. Ntsüzo ni bu tsane ta ho tha. Ntsüzo. Pu tsane hi a wu tha mi kena ta de ne. Khabo de. Sathi, moi bhat khai de. Juna local mas ase de. Aru na montu pura mon dhunia bonaise de. Aru bona manu bi iman bhal bonaise, aru kha manu bi pura khabole ase. Iman bhal bonaise. Le sai ga. Ju ku ju khale je. Baba, bonaise. Bro, mitha ase. Tumi khaise na, inika hobo, moja lagibo. Bhorta dhorile komti nakhabo, bhorta dali nakhabo, na? One shot, one kill. One life ase to. They're wonderful today, na. Super. Super. Yes, bro. Do you have anything online? Itu tu once in a time only, na. Si moja para khase moikhan. So moja, moja para khase. Nahe khan loss. Aru lobo. This is my second trip. Apuni khan bi ahina aru uthabi de. Sorom nakhabi de, sob manu. Ki pare khabi, ki pare. Nakhao khan to loss. Ahibi time te, nahe khan to loss. Mo, chila sudo ka. Uga de lanu lipo ha. Bau samu sei. Bau yo. Kutu sa na ye. Mo ku mo ma. Ha mo la. Sha. Sürü dohi ma. 그럼 하지. Chito ma. Na ma tisi ma. Do sa chi yu de. Nu fu fi so lo a, a ko kana lo chi to. Na ko fu, na ko fu, la fu re na ko fu kana duam. Ni do. Ni pa chi ho ku ro ga ri no. Ai, nako tuzole ya, alü künyi yo ma. Di ko yo po di bile. Ami to last ase de. Videographer ase, pai na. Khali hoise.